Ei, walee, kaaliin taya, walee. Ei, ei, walee, kaaliin taya. Watta'a tü epetsükat yaawanaaya. Ay, ei. Kasa ko'u takaaliinjatüin ne'e, taluwataale soo'u ne'e perra. Ei, kaaliin taya, walee. O'unaja'ale, kasa takaaliinjatüin ne'e. Walee. Walee, kaaliin taya. Kaaliin taya. Tasipche. Tasipche. Kaaliin taya. Watta süntüsü tü malaasü kepe'etsaatkat, yaasü ne'e süse'eru'u wopukat. Kaaliin taya. Sütüma ne'e, ne'e sütüma ka'ralü su'ula. Tasipche. Yaasü tü malaasü kepe'etkat. Ashikee jaa'in ne'e wayuu ne'e wopukat. Tasipche. Ei, tasipche. Kaaliin taya. Nüchon waya Maleiwa, talataka waya. Echi pa Jesús, ya sulu'u waya. Nüchon waya. Kaaliin taya. Ei, tachonche, kaaliin taya. ¿Jamüshi pia, ta'laüla? Ashe'ejünüshi taya. Kaaliin taya. Ashe'ejünüshi taya. Müliakiin ta'laüla. Kaaliin taya. Tachonche. Jetta paala, kaaliin echi papi. ¿Jamüshi paala nukuaippa tü? Ay, está muy. ¿Jamüshi paala nukuaippa joolu'u? ¿Jamüshi paala nukuaippa? Jaa, nia pastorkai Pedro tüjaaka saa'u jamüinchi nukuaippa chi wayuukai. Anaka tayamaajüin. Aló. Aló. ¿Piakai pastor Pedro? Aló. Aa. Aa, taya, taya eekai nüchonkai José otta Rita. Pastorkai, eesü wane kasa taküjüinjatü pümüin. Eechi wane wayuu tantiraa amaa chi sa'ulu'u wopukat. Müliachon na atsaajünüin sütüma wayuu. Atak. Ajá. Ajá. ¿Jamüinchi tü nukuaippa, pastor? ¿Jamüsü saashin Bibliakat süpüla wayuuraajüin chi wayuukai tü anakat naashin Jesús? Ajá. Ajá. Jülüja matka paa'in tachon, jülüja paa'in tü pütchikat nümakat chi Maleiwakai sulu'u tü yaale'e Bibliakat. Ta'asakireechi pia wane soo'opünaa tia müsü mayaa, eesü wane nüchikua wane wayuu, chaje'ewai Samaria, oustaana naa'in chia sulu'u türa Bibliakat, sulu'u Nuevo Testamento, sulu'u tü libro kanüliakat Lucas, capítulo 10, sünainjee versículo 33 sünainmüin versículo 37. Aashajaashi soo'opünaa nukuaippa wane wayuu, chaje'ewai Samaria. Wayuukai chi, ousütüshi naa'in, müshijaaka naa'in joo chira pousütaka naa'in, wanaakai pümaa. Wanaashi nümaa wane wayuu yaale joolu'u. Niakai ya joolu'u sütüma tü ka'ruwarannuukat eera, wattasa'a no'omüin yaale, shiyoujüin nia, kaliajüshi nia sütüma, aja'lajüsü naa'in sütüma, ouktapünaashi sütüma, su'luwajüin süpüshua tü nükorolokot. Shiasa joolu'u yaale, süpütaka nia mayeinlin, ouktapünaashi sütüma. Nüntaka chia Samariaje'ewaikai, nükaaliijaka noulia. Eeshii paa wane alatüshi piamashii, nnojoishi, alatüshii ne'e, nnojoishi kachipünaain naa'in. Niasa chi nükaaliin. Aka'aya ne'e piakai. Anaka pükaaliijüle joo chira wanaakai pümaa. Na'wee nukuaippa tü, eeshi süpüla pu'unirüin nia pipialu'u, süpüla joolu'u eera piikat, eera püshikot, joolu'u nakaaliijain wane yaa. ¿Paapüin? Ajá. ¿Paapüin? Ajá, müinjatü jaa'in. Maapa, yale'erapa, pu'unira pipialu'umüin. Jalia nia, shia nücheka Maleiwa tia püpüleerua. Shia nuluwataakat anain wakaaliijiraainjanain waya. Sulu'u Mateo capítulo 22, versículo 39. Aashajaasü süchiki sünain aijatüin wapüla wayuu. Müsü sünüiki: "Ama a tu prójimo como a ti mismo". Alinjatü wapüla waneepia tü wayuu eepünaajee, no tu eirakainjatüin sümüin wayuu, jaralinjatüin alin wapüla. Chale tachonche. Ajá. Shia ne'e kaaliinjawaa. Ajá. Ajá, uute. Eeshi Maleiwa wamaa sütpa aa'in waneepia. Tü kasa pütüjaweekat aa'u, anaka naashin Jesús, nüchekakat Maleiwa wapüla, sulu'usü Wiwüliakat süpüshualee. Pütüjaweere saa'u wane kasa, pu'una sulu'u Wiwüliakat. Ajá, pastor. Ajá, ajá. Kaashajachi pidala. Metut chipista. Yürüjee chipida eekai chamüin yaa. Cha'aya süpülajanaka chaa chiiji. Kaashajachi pista. Metut chipista. Hoya matka. A ver, ko'ocha chamüin yaa. Opa. Hoi. Kalal hoi. Hoi, kalal hoi. Mama, mama, kaaliin waya, mama. Shita isoona shise. Jise chonche, jarai chichin maaka. Wayuu mashi. Asa chala tü chouke. Mama, mama, kaaliin waya, mama. Antüshi pia tachonche, ¿jarai chira maaka yaa? Wane wayuu chai sapu sotpa wopukat. ¿Jama kuaippa? Ashe'ejünüshi. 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 Maa, tü jaa'u. Aka walee, ¿jama kuaippa, walee? Ashe'ejünüshi taya. Kama'a ürütketti, ashe'ejünüshi. Oh, alechi. Oh, oh. Oh, alechi. Alechi. Oh, Rita, sa'a nii'iyajiain tüse'e. Ya, ya, tasa'a. Oh, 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 paalu'umüin nümaa. Ana paalu'umüin nümaa. Ay, kai, sai. Ay. Dai, sorry. Ya maa, pa pastor. Niaka yaa. Eechi wane wayuu. Ajá, sasa. Wayuu. Niaka wane. Wane wayuu. Ya. Müinjatü wayuu kaaliin. Kaaliin, choncho, kaaliin wayuu. Amuitsain, Rita. Natsi. ¿Josoipa pülioukana? ¿Anaichi pia? Ajá. Josoipa. Anaichipa taya. Anashi taya süpüla o'unaa. Aa, anasü. Ajá. Ajá. Anashi taya. Aa, anakaja. Josoitpa entre pülioukana. Eeshi süpüla pu'unüin. Ajá. Ajá. Ajá, tawala. Ajá, tawala. Müinjachi pia tachonche. Shia kee'ireeka naa'in Maleiwa tia wapüle je püpüle piakai. Wakaaliinjainjatüin tü wayuukolüirua müliakat aa'in. Süsaai tachonche. Wakaaliinjatü süpüshua tü wayuukolüirua. Ajá, süka jamüin, shia anakat naashin Jesús.